तू जा बेच ले, 4000 जे दे, वही के दइ दे। ई तो 420 ही आ। तो हाँ सही कहे। 420 ही? 420 ही आ। तू पहले काहे बरे बेचते? हैं? अरे भाई, जब तू आए दिन पइसा लौटवा दिहा, तब 420 ही आ। हाँ, तो कमाई। हाँ। भुसवा अउ कतउ तू उनसे बतलानी हा? उनसे बतलानी है, कहे यही कि भूसो तुहिन के देबै। कहे यहाँ कि भूसो तुहिन के देबै। हाँ, चलो, उनसे बातचीत कर ले, जा ना जा देखा तो। ना तो हम जात ही ना। का बा भुसवा का? अरे उहे तो बतलात ही भुसवा का, तुहू जउन आ तो हियाँ बतलाने काम चले, हुआँ जाबे देखबे खेतवा में। ई तो रची रची के बात, उहे माई कहत है भुसवा का। तो जा, चला जा, तू चला जा, माई के लिआए जा। अरे हम जात है, कहाँ इनका बुढ़ापा के जून परेशान करब। हाँ, जा देखा तो, ना तो केउ के दइ द्या। मनई फाट पड़ा, हाँ, हमका दइ द्या, हमका दइ द्या। कहे से का होत है? जा देखा पहिले। ठीक है, हम जात है। जा। अउ कहाँ गए प्रताप? हियाँ कतौ खेल, वही रस्तवा में होए, कतौ गोहरा ले। क्या ठीक है। का भैया है? हाँ बाबू। चलते यार, भुसवा देख ली, माई बात कहे यहाँ। तुरंतै? हाँ यार, चला नाहीं, देखत हा बदरी चढ़त गया है, बरस देत बेकार होइ जाए सब। ये तो ऐसे पियर भा है। ये हटा दादा। हाँ, हाँ, भुसवा ये देख ले। ठीक तो है, भुसवा तो है। कितना लेबे? 4000। हैं? 4000। कथक 4000 लेबे, आधा तो उड़ि गया है। अरे यार, उड़ि गया है, कहाँ उड़ि गया है? अरे, देखा तो आ, हुआँ तक छितरा। अरे, तू तो छितराए है, ये थे सर से मारा। अरे, हिसाब से बतावा, लइ ली, भराइ ली मनई। 4000 तो कहत ही। 4000 नाहीं, कुछ बतावा, जौन तोका दइ दी। का देवैया हा? अब देख, तो मान ले, हम तोका 10 रुपया कह दिए, तू 20 का आशा लगाए, बताओ। नहीं, नहीं, ऐसे बात नहीं ना, वही चीज हिसाब से तू बतावा, कितना दे, हमारे पास पोसाए, दइ देबे। तोका 3000 दइ देत ही, दइ दे भुसवा। 3500 द्या। कम न करबे? नाही, कम न करा 3500 से। 500 कम कीन। कसम खाए ले या का? अरे नाहीं यार, 500 कम कीन, 4000 माँगत है। 3000 लइ ला, मनई के लागे। 3500 द्या। तो हम का कमाब? लावा दे 3000 तू। हाँ, तो 3000 तोका पैसा देत ही। द्या। अउ एका भराइ के उठा लइ जात ही भाई हम। ला, चाचा, एक दईं एका गिन ल्या। का हो? हाँ। कैसे पैसे वैसे भूसो बेच दे का? हाँ, भूसो बेच दीन। अरे यार, माई हमरे कहे रही तोका। अरे भाई, हम लखत रहे, कहे तो रही ही, लेकिन अबे आए न, हम कहे, "दइ देई जो नाइ आवत हाँ तो।" कहो, गाँव के मनई के न देहा, कतौ अंते से आइ के व्यापारी खरीदत हा, उनका देत हा तू। अरे भाई, अब तो कहे रहे कि अउब्या तबे तो तोहका देब। गाँव न रहवैया हा का? गाँव रहवैया ही तो का करी, अब बदरी होत है, बरस बुनिया ये खराब होइ जाए। बात के कीमत ना हा का कौनो? अरे कीमत अहै, लेकिन अब का करी, खराब होए, अउबे न भए। इनका पैसा लौटावा। अरे, ऐसे कैसे लौटा दे हमका? भूसा हम पैसा दे दीन, हम पैसा वापस थोड़ी को लेबे, हम भूसा लइ जाब। भूसा यार, हम खरीदे रहे त तू कथा बरे इनका बेच द्या? गाँव क मनई अही, हीं बगलइ के अही, तोहका एतना नाहीं बिस्वास रहा का कि न लेबे? अरे भाई, आवे चाही ना। अरे यार, ई कवन बात होत है? अरे, तू सब अउबे न करब्या त का करी भाई? यहाँ तो गा ही। आइ गा हा तो पैसा लइ चुका अहइ भाई। अरे यार, कुछ गाँव, कुछ बात का कीमत होत कि ना? अरे यार, कीमत होत, बदरी बूनी लखत रहे, ना आया तो कौन कीमत रखी? जा, हे, तै जा माई के बोला आउ तो। रुक जा, माई हमरे आवत यहाँ। आवइ दे भाई। अउ यही गाँव में बहरे बहरे के मनई के दइ द्या भूसा यार। अरे, अब का करी भाई, बदरी बूनी में का करी? बरस जाए, के लइ जाए? पैसा हम न देत? अरे बरस के बाद कहाँ तू देते है? अच्छा? हाँ। ई बात नाहीं न, जब हम खरीद ले, जौन चीज खरीद ले। नहीं यार, ऐसे बात नाहीं न, बरस जा तो कौनो न लइ जात। एका तू जानता है? हाँ, और का भाई, जानत नाहीं न, फिर खराब भइ, के लइ जाए? माई। का? भूसा कहे रहू उनका? हाँ। ऊ तो दुसरे के दे देहे हैं। दूसरे के दे दे हैं तो कहाँ, कहाँ दूसरे के दे दे है? आज हम का करी भूसा उनका, या कैसे बतलान रहू ऐसे? बतलान रहे, का कहे रहन देइ का? कहेन लखत रहे, अउबे ना भया। और कुछ कहल बा तो नहीं कि भुसवा के गिर पे उनसे पैसा से मतलब रहा। तो उहे तो हमहू सब कहे, लेकिन कहेन ऐसा कुछ ना, दइ देहन व्यापारी के। तो व्यापारी कहाँ रहन, हमका काहे के नाही बताया? बतावत त ही, चला चली। चला। चला। खाय ला, खाय ला। ना, हम ना खाब। चला देखी का करत बा व्यापारी। चला। चला। यार, हम कइयो जगह भूसा खरीदे ही, समझा? लेकिन सबके खाली कहे के बाद जौन टे आदमी कहेन कि हाँ भैया, लइ जा। चला भाई, कहे महूँ रहे, लेकिन अब का करी? का करी के ना होत है। का बात है कि ना? माई। का? ए भूसा बेच देहेन दुसरे का। का भैया, ऐसे चाही? अब का करी, तू सब ना आया तो बेच दीन। आ हमार चाहे सर जा, चाहे गल जा, हम तोहका पैसा देइत, तोहसे पैसा से मतलब रहा। देखे? अरे पैसा बेचा मतलब काहे का तू? बेचा तो बेचा, काहे के बेचा? बोला के व्यापारी ले है, हमसे हम ए बाबा, हे हियाँ आवा हो। हियाँ आवा। कहाँ के हन बाबू? ए यार, वो कहती के हन, दूरी से आए हैं, सबसे खरीद खरीद गोदाम भरत है। का भैया? कैसे? ई भूसा हम लेहे रहे, तो तू काहे के लइ लेहे हा? अब हमका का पता तू ले, हम इनसे लीन कि तोसे लीन। अब हम तो इनसे लीन, पैसा दइ दीन। तू उनसे पैसा वापिस करा, हम भूसा देब ना, जाए न देब। तू है व्यापारी, हमारे घरे का खियावे वाला। अरे, ऐसे कैसे न जाए देबू? पैसा दीन ही, हम भूसा सामान खरीदे ही, कैसे न जाए दे? सुना, एक मिनट रे माई, बताई। सुन पहले। अगर ज्यादा तोका धंधा बिजनेस करता ना, तो कायदे से, इहो समझ ले हा। चढ़ुआ चढ़ के बिजनेस नाहीं होत है। ई जाने रहे। अयो, दुसरे के देश म, दुसरे के गाँव म गुंडई न लागे, हम उतारि लेब गुंडई। भूसा लइ जाब। अउ एक तोला भूसा लइ जाए त जानब हम तोहार। ए दादा, हमका अइसा करा, पइसा वापस कइ द्या, हमका भूसा न चाही, इतनी की चाही नहीं है, हम शांति से अपन दे अब उनका पैसा। हम ले भैया पैसा। ई सब लफड़ा वाला काम नहीं करित। हाँ। जा भाई, अब का करी, कहे रहे न है। अरे तो कहे रहे तो पहले एनका दइ देता, तो हमका का करे बीच में बोलाव ला। अब आए न भाई, तू आया त दइ दीन ही। कहा त, हमरा भूसा सर जा, तो सिर्फ पैसा से मतलब रहा। हाँ, पैसा लेते हैं इनसे अपन। चला अब तू चला हो, हियाँ से जा भाई। निकल ल्या, हाँ यार, निकल ल्या। अब बतावा कितने के देबे? अब उहे जान ल्या, 4000 के मतलब बात भय रही, 3500 के लेहे रहेन। 3500 का? हाँ। एक बात बताई, हम तोहार भूसवा न लेब, उनका 3500 का देत ह तो हमका 4000 का देत ह, 500 रुपया घूस लेत ह, और 3500 तू देता है। आपन लइ जा भूसा। तू सब ऐसे नौटंकी किहा। तोहार सही की नौटंकी यार। बाबू, तोहका कतौ और भूसा लेए क जगह ना मिली? का भा? ई का? दुपहरिया ही खाए बा, जरत है, का भैंस खाए पाए। घामे में नाहीं त का भूसा तोहका छाहरे में मारा जात है? अब तू आपन बेच ले, अब तू जा बेच ले, 4000 जे दे, वही के दइ दे। ई तो चार सौ बीसी आ तोहार सही का। हाँ, चार सौ बीसी? चार सौ बीसी आ। हाँ। तू पहले काहे बरे बेच लिया? अरे भाई, जब तू आए कि इन पैसा लौटवा दिहा, तब चार सौ बीसी आ। हाँ, तो अब तू बेच ले, हाँ। अब तू जा व्यापारी सारी ये देखाई ना ये गाँव में ना, तो जाने रहा। तू का समझा गाँव के मनई चला, ठीक है, फिर बोलाई के बेच देब। के का? आए दूसर व्यापारी। आए व्यापारी, हम देख लेबे उहू। चला, ठीक है। हाँ, हम देख लेब दूसर व्यापारी। 4000 लइ ले है तो हम देख लेब तो। 4000 के बिचाए। लइ ले है तो हमका बताया। जा देख लियो, बिचाए। चला ए माई, तू चला। हाँ, बेच ले। ना बेच पाऊंगी। माई तैं जा, हम देख लेत हैं, इनसे बतला लेबे। हो गया। सूधे न मनबे, हाँ? नाही हो, बेचब तने का की? बेच लिहा फिर ना। हाँ, बेचब। देखित के आवत हन खरीदे। अरे यार, व्यापारी आए। एक हफ्ता ही तोहार भूसा बिकइ न देबे हम। चला, ठीक है। और जे अइहें बैपारी, वो पहले बतलइहें और ओकरे बाद वो सीधा सड़क लेइहें। अई 4 दिन में साँड़ का छुट्टू बाटन, खाए के बराबर करे तोहार, जौन तू बहुत ज्यादा हुसियारी लगाया, बाबू। कही के ना। अगर साँड़ न खात हो, तो इहमें एक बोरिया लाइ के पिसान छिटवा दीन जे। ओका खर्चा कइ देब, चला। सब खा लेंगे। चला। ठीक है, चला, देखा हो जाए। ये इनके बहुत। जल्दी बटोर ली भाई, आँधी पानी के दिन आ जाता है। बस हो बचुआ। जय राम भैया। जय राम, जय राम। ढोब्या काहे का? हाँ चाचा, तो सोचत हई बिकात ना है ना, एका लइ जाई घरे रख दी। खरीदइन बरे आए हैं भैया। लेबे का? हाँ यार। कै रुपया किलो देबे? अरे किलो के नाही बात करी चाहे रे। तो? कुतुए पूरा बात होए, किलो से बात कर रहा है। चाचा, का एका लतवा टोवत है तू? अरे एकदम। मतलब दबा रहत ह ना, ट्रैक्टर क माड़ा। तो दबा है, बढ़िया भूसा है, अगर लेत हौ लइ लिया, बेचत ही। तो का भाव देबे? अब कुलो जौन रेट चलता है चाचा, वही में 100-50 कम दइ दिया। हम तो कहत ह कुतुए के बात करा भैया, 1-2 हजार रुपिया लइ लिया। चाचा हो, कुलौ 500 में चलता है, तोका हम 400 में दे देबे। बाबू, पता करा नहीं कि आई, ना आई। आधार कार्ड ओर्ड लेहे हा? का हमका बैंक में खाता खोलावा जाए क्या? का यार, तू बतावा तू हमका। कैसे मानी कि तोहार आ? यार भैया, हमार खेत अहा यार, हमार सब कुछ है, तू बतावत हा। चाचा, इनका का लिया आया, ये तो अरे यार, उनका अगनू के बेटवा है यार। अगनू के लड़िका हई भैया हम। उनका बेटवा है? हाँ। और का? तो दाढ़ी ओढ़ी रखले हैं। भैया, हम वहाँ परदेस में रहित ना। खतम होइ गएन ना वो। अच्छा, अच्छा। 7-8 साल हो गए, यही अब संभाल तो सही सही बतावा कीमत आपन। हम आपन कीमत बताई कि भूसा क कीमत तोका बताई, पहले ही बतावा। बेचत भूसा है का आप तू बेचा? ना, हम भूसा बेचत ही भैया। ठीक बतावा, उतना समझदार अहा, चला। 400 रुपया कुंटल पड़े चाचा, अगर लेत हो लइ ल्या। कै कुंटल होई? अरे का, 5-6 कुंटल से कम होए हमार भूसा ई? ई भैया, ज्यादा से ज्यादा हम कहत ही 4 कुंटल से ज्यादा भूसा ना है ना। चाचा, हमारा तोहार शर्त लाग जाए, अगर इतना निकल जाए तो फ्री में देबे, हम कहत ही अगर। चला, शर्त मंजूर है, एका तौल डावा। केऊ हियाँ से तराजू माँग के 2 किलो के बटखरा लाई के तौले रहा, फिर कल आवत है। का चाचा यार, रुकत है फालतू में? अरे वैसे बतिये करत ह यार कि ना आई भवत। अरे यार चुप रहा, तू खरीदे जा कतौ सामान तो हिनौता से, आराम से, शांति से खरीदे चाचा, तोका लेइ क होए तो लइ ले एका, नाहीं त एका रखवा देब तो अगले साल बेचब तो 800 रुपिया कुंटल बिकाए। अरे अब ऊ जमाना गवा, 800, 1000, 1200 में भूसा बिकाए, समझा? अब सब गोरू देत हाँ बेच उबियाइ के। बाबू, उनसे कब गया बात करे? कैसी? जौन कहत ह शांति से। अरे यार, शांति से, आरती से, अब हमका तू कहानी, अरे हम तो लड़किया ही रे, तै उल्टा बात करते हैं। अरे वही कहे शांति से करा, हम कहे कहीं जान न हो। शांति। अरे उनका कहा कि मतलब यार शांति से बात अरे यार, एकर बात एक जिन करा, एक हम ये तो यार बात में खाल निकाले लागत हैं ना यार। आदत यह है उनका, हम ही कहत हई। तो लइ ला चाचा एका जो ना हम एका 4.5 कुंटल मान लेते हैं तुहार। नाहीं चाचा, 5 माना, लइ जा तू, छोड़ देत ही, 5 माना छोड़ दे। चाचा, भूसा देखा एका, पहिले एका देखा। गाँठ एको ना है एहमें, देखा एको। का ई गोहुआ का यार? का मनई के खाई का है का, अइसे बतावत ह कि देखा एका? अरे भैंसी खाए का, लइ ले एका। ना भैया। सही रेट बोला, लइ लीन जे, का हुआ। 2000 रुपिया दे दे। हाँ चला, ठीक है, बयाना द्या। ज्यादा देत ह। 1500 दे इनका बस। कितना है? 5 कुंटल भूसा का, 5.5 कुंटल भूसा का। चला, ठीक है, बात ठीक है भैया। लाओ दे। तो बयाना दे दी, पूरा भूसा जब पैसा जौन है। बाबू, रुका। हाँ। ये नोट में लेब्या, चिल्लर में लेब्या? अरे भैया, हम नोटइ लेबे यार। चाचा यार। हम कहे मान ला बियाह सियाह पड़त है, लुटावे कतौ जाए क हो। अरे चुप रहा ना यार, बिना मतलब के तू। देखे हया इतनी कड़ी कड़ी नोट कबो? हम तो पहली बार देखत हैं भैया। 600 रुपया दइ देते हैं। अबे हम और भूसा देखे जाते हैं, वो बयाना देइ क है, और जब भूसा लइ जाए तो तोका पैसा दइ देई। पक्का है ना? अरे यार, बयाना दे दे, का बात करते हैं यार? अरे नाहीं, पता लाग कि 600 में हमार पूरा भूसा मारा। अब का रहि गया? चला बाबू। अरे यार, चला ठीक है। कहाँ कहाँ चला आवत हैं? चला भा भूसा माँगे क्या आए भाई? तू यार बिना मतलब का कतो कतो बोल जात है। का भा? का ऊ काँव काँव करे लागे है कि कम बा, ज्यादा बा, हेन तेन का, कितना भूसा है मालूम है? लबलबाक दइ द्या ज्यादा, 1500 दे के रहा बस। हम लबलबाइ के दइ दीन है? और का? बोले के तनी ढंग सीख लेते यार। बहार के फुलाए अहा, देखे ना आयो का? बक! कुनाइया बटोरत रहा ऊ। 1.5-2 कुंटल भूसा है, 4000, दो हजार। 7 कुंटल भूसा बा, 7 कुंटल। तू का जनब्या? गए रहे तौले रात में का? हे भगवान, तौले ना गए रहे। हाँ। कम से कम 13-14 बेसक भूसा है। और का? खेतवा ना देख्या, हाँ? भूसा देखा, गए रहे खेत।